Kprcham sarang Kchiir Laaika va Mkhatnah Samuel maa 14. Pabuli Jonathan kle jan. Ni khaniva Saul chapa Jonathan ni mma ral dona kurken piik senau hin theda, le, nen ringi ral pha khat tong the Philistine ral mii rek amna mun khat kpha ra chet se. Pdainu mma va mpa Pdainu mma va mpa hin the piik me, Saul a kilen thil nom tha, Gibia thil nom tha, Mikron thungi ai prai ding tingi am sdat da. Mma mii tri rek ka mii 600 arvel lam. Ungta Sailo thungi Ikhabod naupa Ahitub chapa ungu Eli chapa Pinihas adupa Mukpu thimpu Ahija ngi prik tulron nada chetda ungu Jonathan uthuk doka ukhat le ngi tei me. Ungta Jonathan ni Philistine ral mii rek amna mun phara mali ma sangi tren lung khapdar malam kul kthi thu kurlau da chatda. Tren lung kni ming a khati Bozez ungu khati Senam dade. Alam prnga tren lung khata karthak tongi Mikmas tural krden ungu tren lung khata kurduk tong tha Jeba tural krden. Malam 6 ungu Jonathan ni ral dona kurken piik senau hin theda le. Kibiren klok ma ral mii rek khat amna mun ipha che. Nen don nem don plom don do khat le peme. Mukpu ngi nong mi klot piik dat vi rukro. Ungu ral dona kurken piik senau vi theda. Nangi adotlot nung ya klus dat nei va atroi tlit dat nei di. Ungta Jonathan ni theda. Asu neni va mii rek kel lam se ra ichet se. Mbi mani mii kdei lam ra. Irip dat in neni ayupha in ni tidam the in bi neni trira pdainu arhang in didam the bi tahan ran leya Mukpu ngi nen khut thu mii pisra. Avangi nen titin na khat thura. Aulegi mmaan ni mmaan ringi Philistine ral mii lop khat amna mun thuk terdet lamda ungbi Philistine mii rek kidei da theda. Asu in Hebrew mii rek ka mkurdol nan khut khor thungki thuk lama. Malam 12 ungta Philistine ral mii lop khat thungki rek ki Jonathan le mma ral dona kurken piik ndi in thungta mhin in theda. Vata mhan proi in nei ye do khat yut det in ni ungbi Jonathan ni ral dona kurken hin theda. Nei kdel rhan proi leya Mukpu ngi Israel nau rek khut thu parlan pthi dok lama. Malam 13. Aulegi Jonathan ni tepe dat da kurlau da hang da ung mma ral dona kurken ksenau ru vam del antroi da. Ungta Jonathan lak senau rangi surjau lamda. Jonathan le mma ral dona kurken piik senau vi ruk kri ki dosurdio in mii rek ka arvel kru truk 100 kriau thu mii 20 kdiau klung plom da. Ungta Philistine ral mii rek amna mun thung va ring nang thuk da, ungchun da aulegi mmaan na pir salam da. Philistine mii rek mdo pngam na. Ungta Benjamin paam ki Gibeah mun thung ki Saul mii tun rek ki mii yuk sut in thungta kurtul mii rek ka pheile dungi ksen pervel dei lamda. Aulegi Saul li mii tri rek hin theda, nen nala in ki kset dok ama msing atai in. Ungta mmaan ni msing in tai thungta Jonathan le mma ral dona kurken ksenau mmaan ri am lam mada. Ungbi Saul li Ahijah hin theda, rinpu plu arvan tdam leya Israel nau rek ka msi nan mun tai thu rinpu plu da tdam tlit lu. Saul li thimpu hin pau the bing alani Philistine ral mii rek amna mun thung va khel se set ti pir piung da ti ung lamda. Ungbi Saul li thimpu hin theda, tin so. Kau leiji Saul le mii tri rek ki anpa lamda ral mun thu juk chen da ung msut in thungta mii khimkhei mong ktur chda msing rel in kursur jau lamda. Tunva Philistine thak chen mii rek Hebrew mii rek rukva ral mun tong tha lung perhel lamda. Saul le Jonathan pom lamda ral tu tri lamda. Anto Israel nau rek mkheng ungu Ephraim mol paam ki urdol dak am sa mii rek Philistine mii rek sen pervai maria in thungta chen rei lamda. Ava nit va Mukpu ngi Israel nau rek kut thu perlan tida. Bethaven plung dek ki chen rei da sur jau lamda. Ral duk dilik thuk nong nganap sop ni lik plik ungta ava nit va Israel nau rek ka muplung in pursap da leija Saul mii rek hin kpchai ji pau kham da theda, nei ji kpting mii rek hin ral duk me atlani ku khat le ngi then kma ro ni me. Ku mjin du ngi then pertem milai pau hor sudu sra. Ungbi ku khat le ngi then pertem me. Ungbi Israel nau rek nom thu anto kchat ti dul ti thu kui kva thlar dei lamda. Mmaanni kui ning kchat sai dei lamda, pdainu mma pau rel dok kui leiji ku khat le ngi lau da mner thu dal me. Pdainu mpa ngi mii rek hin pau kham pau dorel Jonathan va arya mata. Ava leiji kui thlar khat lau da mner thu mom da ungbi mru tang bet da. Ava leiji mii rek thung ki milai khat tim hin theda, apa ngi kparsa khat ti pau kham da pau mrel dok. Tadi ta then ksa mii a pau hor sudu srang pi tida na tida. Ungu mii rek ka purtlo purtlo lamda. Ava dilli Jonathan ni theda, pava mii rek su muk thu rena su in leiji ava pkui ning ruk sun to pertem leiji tunva nei a mik chun rak sda. Tunni ni thungva kpting mii rek then mii rek kim do pak thok ava kinte ki msak bi kdung ni thra mleija Philistine mii rek ka knem ni suryo nan. Ava nit ti mmaanni Philistine mii rek ka Mikmas thungki ngi Aijalon thlung daki chen rei da suryo lamda. Ungta mii rek mpoi in tham ren leiji putlo putlo lamda. Mii rek ka mpoi in tham ren ungta Philistine don ka sil kel ram kel iyau da sahi tu kurhau bi cha lamda. Ava leiji mmaanni Saul hin theda, asu a mii rek va sahi pumi sam sa una mmaanni Mukpu dorot man nong tlo da nu tla lama. Ungbi mma ngi theda, nani nong parma ren ina hava kibitha lung klin khat arvan purluk in. Ung Saul li theda, anta ati inra kale khat kate pik. Khimkhei ngi sildam keldam dan do kan dan lung tun mlol aren bu thinra asa in ungu Mukpu Ole yenit yan va mii khimkhei sildam keldam dan mun au thu Saul Mukpu sulbur khat sa da mma ngi ukri thok ki dosak Mukpu sulbur. Audilli Saul li theda, yan khat ti nini Philistine mii rek di chen troi chera pun lei dungi milai kdat preo chet masuriau inse. Ungbi mmaanni theda, nang ngi trara dudit ava itlo inse. Pdainu thimpu ngi theda, anta pume Rinpu ngi bom ndo bom pik ra ukri ngi mel dok inse. Ungu Saul li ukri thu Rinpu hin pau lou da theda, neiji Philistine mii rek ka mdil chen rei mo chen rei ni mangda Israel nau rek khut thu pi mo pim tida. Pdainu ava nit va Mukpu ngi mpau kdat preo arthan pik sime. Ungbi Saul li theda, Israel nau rek luk tripik mkheng in arvang in su in tuni va pnu adu arve in kandanga Israel nau rek klan pik ral tu pngam dok Mukpu Rinpu mii ngi neiji pau kdok tham dok nei sapa Jonathan kuthuk da joso va mii ava mdio marona. Pdainu mii mkheng thungki ukhat le ngi mpau the arthan pik me. Audilli Israel nau mkheng hin mma ngi theda, naan akheng inni pang khat tong tha am in ungu nei le sapa Jonathan pang khat tong tha am inni. Ungbi Israel nau rek ki theda, nang ngi trara kdi ngi adobin ava tlo. Ava leiji Saul li theda, O Israel nau rek Mukpu Rinpu, talu leiji tuni va asra on neiji pau kdo tarthan pik mada parmak ava nei mata sapa Jonathan ikut thut chen tungi Urim ar angi mhai thepik sa ungu Israel nau rek nong parmak kut thut Thumin dotan ava ngi mhai thepik sa. Ungta Saul le Jonathan ava lou dok da Israel nau rek karthlak slam da. Ava leiji Saul li theda, nei kdak le Jonathan arlakip chelpi sut naan ni. Ungbi chelpi sut naan thungta Jonathan tun tla da. Audilli Saul li Jonathan hin theda, nang ngi talu atla da athe. Ungbi Jonathan ni theda, kukhut chel nu morip khui ning ru thun nu kudo pertem. Tunva nei am hei eayou sa. Ungbi Saul li theda, Jonathan nang adio na, adio maro ni me anto mkurthut bi. Mabi nei arin pung am hei eayou sda so. Audilli Israel nau rek ki Saul hin theda, Jonathan am leiji Israel nau rek ki klin lang lang ngi ral nda do san. Mma va am dio ro ni me. Kring Mukpu mai ngi nei ni kthe sa inam leija. Tunni va mma ngi rin puplung thit na nong tlo dok da joso va mlu tun ki sam arjit khat pang da luka dul tun ni kla ro ni me. Audilli mii rek ki Jonathan dio rang thung ki klan pik slamda. Audilli Saul li Philistine mii rek luchen ri thung ki kinle sda. Ungu Philistine mii rek rukam amnan mun tha sun slamda. Saul dopal na ungu mphungka. Malam 47. Saul li Israel nau rek tun krung ngi mpal dat ki kuptruni. Mer ten ktai thung ngi kipteng mii rek ka mma ngi duda, mmaan na Moab mii rek, Amori mii rek, Edom mii rek, Jobab krung rek, ungu Philistine mii rek, ungta mma ngi ral mdo khim khai thung va kion da ti duda. Malam 48. Ungta mma ngi kdung ngi pit da Amalek mii rek du lamda. Mmaan do orsa Israel nau rek ka mkhut thun ki tren thu pik slamda. Malam 49. Tunva Saul chapa rek ka Jonathan, Isvi, Malchis wa ungu mchanu kver rek pi Mera ungu mknitna va ngi Mika ungu Saul numei Ahimaas chanu Ahinoam ungta mma ral mii rek luk tripik mii ava ngi Saul pa kmo Ner chapa Abner. Saul pa ngi Kis ungu Abner pa ngi Ner ungu mma va Abiel mmaan via Abiel chapa rek lam. Ungu Saul li mpau mpal nam kheng thu Philistine mii rek tu tung ngi ral thuk kududa. Ungta Saul mru ktang ku mii khat mdei seva mata kle kiang mdei seva mma ral mii rang ngi trida. Malam vang tunni ki mkhatna Samuel maa 14 tu prcham mina krua. Kaksi laaika prcham kriya sakin ke pal sutrat na di prcham sa. Sumani.